တဒဲ Yes, I understand နာꩻ ကြဲတဲလါနဲ။ Yes, I understand. မန်နေ တဒဲ Yes, I do တဲလါနဲ၊ Yes, I understand တဲလါနဲ။ တဒဲ အမေ နာꩻ သေနာႏနေ ခွေငေါဝ်းဟောင်း၊ နာꩻ သေနာႏနေ နာꩻ ကြဲနဲ။ အကမေဒို နာꩻ မေသေနာႏဒဲ အကသေနာႏဒဲ နဒဲ Yes, I do နတရွံတဲလါနဲ၊ ထဲကရွံနဒဲ Yes, I understand နာꩻ ကြဲတဲလါ။ နနောဝ်ꩻ နီဒေါ့ꩻခံ နာꩻ ကြဲလါ၊ ထဲကရွံ နာꩻ မေဒို သေနာႏတဝ်း၊ နီမေသေနာႏတဝ်း ဒေါ့ꩻကြဲနဲ။ No, I don't understand. No, I don't understand. No, ခွေ တသေနာႏတဝ်း မန်နေ။ အမေဒလဲနေ Do you understand? နာꩻ မေသေနာႏဒဲရော Yes, I do တဒဲ၊ မေဒို သေနာႏတဝ်းဒဲ No, I don't understand တဒဲ နာꩻ ကြဲနဲ။ No, I don't understand. I don't understand ဒေါ့ꩻ နာꩻ ကြဲနဲ မေတဲလါနဲ၊ I don't understand ဒေါ့ꩻ နာꩻ ကြဲနဲ မေတဲလါနဲ။ I don't understand. မေသေနာႏဒဲ Yes, I do တဒဲ၊ မေဒို သေနာႏတဝ်း No, I don't understand နာꩻ ကြဲနဲ။ No, no, နာꩻ သေနာႏနေဟောင်း တဒဲ၊ မေသေနာႏဒဲရော မေကြဲ၊ မေသေနာႏတဝ်းရော မေကြဲနဲ ဆန်းဖန်ဖန်နေ။ Now, do you understand what I mean? နတဲ